Утырып язам, далага карыйм. Нугай хан булган җирдә яшим. Нугай халык монда гомер буе яшәгән. Күп затлар бу дөньяда ул күргән. Атта шабып, куйлар, сыерлар баккан. Сугышта нугай батыр тимердән дә каты булган. Изге динен тотып, үзәкләрен онытпаган. Туган телдә сыпайы бәетләр язган. Эдиге, Сөембикә безнең борынгы туганнар. Туган якларын беркайда улар онытпаганнар. Син дә нугай бул, асылыңды онытпа, манкорт булып, дөньяда бер мизгел дә яшәмә. Аталарың, бабаларың нугайлар булганнар, чит атаклар үзләренә улар такпаганнар. Тарихыңды онытпа, нугай булып языл, килер шунда милләтебезгә хәер.